Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih rim năr lu bơ̆n dan ăn lơ tơdrong wă pơm. Dôm tơdrong wă pơm noh jơ̆ minh tơdrong đei rơih iŏk. Yua kơ kiơ inh pơm tơdrong 'nâu, yua kơ kiơ inh ưh kơ pơm tơdrong nai. Păng rim kơ rơih iŏk, rim kơ tơdrong wă pơm đơ̆ng lu bơ̆n đei dôm kơ tơdrong đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Pơthim tơdrong noh đei lơ tơdrong ưh kơ nhăm kơ tơdrong arih hrei âu. Yua kơ dôm lu kơmăy hlôh wao, hăm dôm lu tơdrong roi tơbăt, hăm dôm lu tơdrong hiơ̆k pơwei păng 'maih wă kơdih, ưh kơ 'bônh ăn kơ lu bơ̆n hlôh wao păng đei tơdrong rơih iŏk trŏ lăp. Mă loi lăm dôm tơdrong wă kơ jah pơm dah wă kơ pơm mă tĕnh. Năr 'nâu, năr 21 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Athei 'blŏk kơ akăn Lot. Iĕm hăm 'blŏk kơ akăn Lot lôch kơ kiơ sơ̆? Bơngai bu ưh kơ chu lôch yua kơ tơdrong inh, bơngai noh lôch hoh hoh đĕch. Bơngai bu chu lôch yua kơ tơdrong inh, sư noh gô arih ling lang. Luka chăl 17 trong 32 truh 33. Mŏ ơi, kơsơ̆ 'nâu, khul lu bơ̆n năm ngôi tơ mŏ Linh hơ. Mŏ noh 'nao gơih nơ̆r 'nâu hei. Bơngai oh lăm khul pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăt hot roi kơ inh: Ôi 'lơ̆ng dêh, mŏ Linh wă kơ tơ'bơ̆p na lu bơ̆n kăl kơ năm ngôi. Inh hiôk chơtơl, đơ̆ng rŏng kơ đei lơ jơ krao khan tơgŭm đĭ jơhngơ̆m ăn kơ mŏ Linh, tơdrong rơmuăn lăm jơhngơ̆m mŏ noh pơm kơ inh 'bôh lĕch tơpă. Lei 2 jơ kơsơ̆ mŏ hơ. Jơhngơ̆m chơt hiôk lăm inh đei tơjur tơ ala. Minh tơdrong hmach đei lăm jơhngơ̆m đon inh. Yua kơ jơ noh inh năm tơ pŭng lŭng đak wă glơi tơ đak tơtŏ, wă pơdơh kơ akâu đei jĭ. Inh đei tơchĕng pơjah pơjăng hăm đe oh lăm điện thoại. Lăp minh năr 'nâu đĕch inh gơh đei tơ'bơ̆p mŏ noh. Năr dơning lu kon sư wă ba sư năm pơdơh hơdrol kơ wă hơmet jĭ sư. Na đơ̆ng noh, rup akăn Lot đei 'bôh lăm kơ̆l inh. Nơ̆r Kră Yang rơđah dêh: Iĕm hăm 'blŏk kơ akăn Lot lôch kơ kiơ sơ̆? Bơngai bu ưh kơ chu lôch yua kơ tơdrong inh, bơngai noh lôch hoh hoh đĕch. Bơngai bu chu lôch yua kơ tơdrong inh, sư noh gô arih ling lang. Luka chăl 17 trong 32 păng 33. Inh pơma rơ̆n hloi lăm điện thoại, gơh bơ̆n tơ'bơ̆p băl jơ noh hơ. 'Blŏk kơ akăn Lot noh jơ̆ 'blŏk kơ pơlei Sôđôm, pơlei tih 'lơ̆ng rŏ, mơdrŏng, mă lei đei lơ tơdrong yoch. Noh jơ̆ tơdrong roi hơmon lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei sơ'ngon tơpă, đei chih lăm Blŭng A 19 trong 15 truh 26. Păng lăm noh, 'bôh akăn Lot noh sơ'ngon tơpă, na 'mi kơtuăl kơtôch păng ŭnh đơ̆ng plĕnh ti jur pơrăm pơlei Sôđôm mă oei lăm tơdrong yoch. Lu linh jang athei mă tĕnh truh tơ rôp ti, dui Lot păng hnam dơnŏ lĕch đơ̆ng pơlei hăm tơdrong 'mêm mơnat 'Bok Kei-Dei. Mă lei akăn Lot sư hue lăng tơrŏng, na akâu sư jing bơtŏl 'boh. Tơdrong hue lăng noh ưh kơ sĭ tơdrong pơm đĕch, mă tơ'bôh tơdrong hmach đơ̆ng lăm jơhngơ̆m sư, yua kơ đei arih đunh bơih hăm Sôđôm đơ̆ng sư. Rŏ lăng, sư tam mă tơchĕng truh tôm tơdrong mơdrŏng hiôk jơnap, mă sư đei gô hiong răm ưh kơ tam băt. Tôm tơdrong pă đei tơproh, Sôđôm răm đĭ bơih. Rŏ lăng, kơplah noh, lu nhôn oei tơoei, 'bơ̆t hnam roi tơbăt wă tĕch, dan proh wă hơmet jĭ pơtôch đuh lăm klak mŏ Linh âu. Anih 'bĕnh kơ ge gŏ, măk jên, gĭt kăl, đei jơ năr 'mêm kơ tơmam đơ̆ng klo akăn măr sư đei chă ngôi đơ̆ng anih nai. Jơ 'nâu tơ'bĭch tơ hơnă 'bĕnh kơ trôk gom, gô wă chă ăn kơ đe, mă lei lăm tơ'brơ̆k tơ'brăk 'nâu phara dêh. Minh tơdrong pă đei tơproh 'lơ̆ng, mă lei đei đon lui kơ Kră Yang đơ̆ng hnam dơnŏ mŏ Linh lăm trong yak năm tơ anăp. Lăm giĕng hơdrol, kơplah tơ'bơ̆p inh, sư hiôk đei pơma ăn kơ hla bơar đang kơ khăm tơdrong jĭ pơtôch đuh lăm klơm. Măt sư đei hli hiơ̆k păng hlĭch tơpă, hơdrol kơ tơklah, mŏ noh apinh inh krao khan ăn kơ sư. Na dang ei, mŏ noh krao wơ̆n khul nhôn năm ngôi, minh jơhngơ̆m krao khan tơgŭm dih băl. Ƀlŏk kơ kơnhăm năm ngôi tơ mŏ noh, lu nhôn pơyom apinh hri ư-ang kơ Kră Yang. Nơ̆r re đơ̆ng guitar so klo sư re, đei nơ̆r Kră Yang đơ̆ng tơdrong hri mơ̆t tơ lăm jơhngơ̆m rim 'nu đei Kră Yang oei hơdai. Lăm nơ̆r hri 'lơ̆ng rơgoh, inh lăng tơ mŏ Linh, tơ hoih jơhngơ̆m gơning tơ tang dŏ sofa. Tep măt păng ƀlŏk pơma thoi âu: Chăl arih kon bơngai hrĕnh dêh. Rup akăn Lot ƀĕnh kơ lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng inh. Minh pah ti rôp ti linh jang 'lơ̆ng, păng tŏk bŏk pă đei tơproh bơih sư oei druh kiơ̆ kơ linh jang 'lơ̆ng dui sư. Mă lei băt jơhngơ̆m đon sư pơvinh pơvanh yua kơ tơdrong truh tĕnh dêh. Tơdrong arih mơdrŏng rơnŭk rơnua ƀĕnh kơ lăm jơhngơ̆m sư bơih. Pơm kơ sư ataih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei păng nơ̆r tơƀôh đơ̆ng linh jang 'lơ̆ng. Athei kơdâu ôn dŏng iŏk akâu 'nĕ kơ hue lăng tơrŏng, ưh pă đei mơ̆t lăm jơhngơ̆m sư bơih. Lăm jơ phŭt hăt hot sư mơ̆ng tơdrong tơchĕng pơwao hmach đơ̆ng kơdih sư, hue lăng tơrŏng, tơhiong tơdrong arih akâu jăn 'nâu păng tơdrong arih khŏm khŏm ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei. Inh kuar mŏ Linh, inh pơ̆n nuih dan ti pơma rơ̆n pơjao akâu jĭ jăn mŏ 'nâu kơ Kră Yang. Inh krao apinh anăn Yang Yêsu, Tơ'ngla pŭ iŏk tơnguĕt đe huăt rơka wă kơ nhôn đei klaih đơ̆ng tơdrong jĭ jăn. Apinh Kră Yang ăn kơ mŏ 'nâu đei arih tơ kơpal teh 'nâu wă kơ băt kơ Ih. Mŏ âu hăm lu nhôn đei drơ̆ng: Amen. Rơ̆n re, pơm kơ jơhngơ̆m hiôk bơnê kơ Kră Yang. Tŏ gah kơsơ̆ ngăl tŏ dêh mă lei kơplah 'nâu rơngơp hiôk. Hơdrĕnh hơdrônh nhen đei kiơ pơplŏng 'nă hal hiôk chơt lăm inh. Nơ̆r pơkă đei năm hơdai mŏ âu năm hơmet ming jĭ. Hơdai pơhrăm hlôh gah Ƀok Kei-Dei 'mêm mơnat pơm kơ inh hiôk chơt wơ̆r gre brŏk. Tơdrong tơblah lăm jơhngơ̆m đon inh lăm pơgê 'nâu kơđeh đĕch. Đei tŏ sĕt phŭt rơih iŏk năm ngôi tơ mŏ Linh ăn kơ inh đei chơt hiôk lăp đon lăm minh năr noh păng dôm kơ năr đơ̆ng rŏng dơ̆ng. Nơ̆r Kră Yang đei tơƀlŏk lăm Luka chăl 17 trong 32: Athei ƀlŏk kơ akăn Lot, pơm kơ inh tam pơjing tơdrong jang ăn kơ Kră Yang, kơdranh kơ mŏ Linh gah Kră Yang. Mă tơpă ưh kơ đei layơ inh kư̆m kĕ jei ngăl. Rơih iŏk tơdrong thoi Kră Yang wă, mă lei tơdrong 'mêm Kră Yang tih tơpă. Sư ưh kơ ăn kơ inh thoi kơ tơdrong rơdu tơrăn inh. Hơri Sô 103. Bơnê kơ jơhngơ̆m adrin tơpă đơ̆ng lu khul hơ'lơ̆p pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, păng bơnê kơ tơdrong tơƀlŏk đơ̆ng Kră Yang đei tơgŭm inh rơih iŏk huay kơ achăng lê̆ tơdrong 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ mă khan 'nhĕt kro pơkao hlŭng mă lei nơ̆r Ih oei đei khŏm khŏm. Bơnê kơ Kră Yang đei bơtho kơ lu nhôn arih kơchăng mơn băt kơ Kră Yang wă jur. Apinh Ƀă tơgŭm kon băt kơ rơih iŏk dôm tơdrong kiơ̆ kơ Ih wă, dôm lu tơdrong oei đei khŏm khŏm, wă kơ ling lang kơchăng chang gô Kră Yang jur. Lu nhôn gô hiôk chơt mơ̆ng nơ̆r Ih krao anăn lăm tơdrong 'mêm: Ơ kon, năm tơ âu iŏk tơdrong hiôk chơt đơ̆ng Kră Yang ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rơih iŏk dôm lu tơdrong Kră Yang wă noh jơ̆ blŭng a kơ đei đơ̆ng lăm jơhngơ̆m đon tơchĕng tơ Kră Yang. Đĭ jơhngơ̆m pơgơ̆p hăm Sư, rim pơgê rơih iŏk minh jơ ayơ noh 'măn jơ krao khan tơƀưh hăm Kră Yang, dah đei jơ rơhơi tŏ sĕt lăm tơdrong jang rim năr. Rơih iŏk dôm lu nơ̆r Ƀok Kei-Dei, nơ̆r tŭk tơiung, tơplih kơ lăng điện thoại, lăng phim, dah truh tơ rơih iŏk nơ̆r pơma đei yua, dah thĕng hrĕh kơplah đei sơngon kư̆m đei tơdrong tơblah tơpă. Păng kĕ jei noh rơih iŏk tơdrong kiơ̆ Kră Yang. Athei tơbăt đơ̆ng dôm lu tơdrong iĕ rim năr, wă pơjing lăm lu bơ̆n tơdrong pơjuăt ƀlŏk kơ nơ̆r Kră Yang. Rơih iŏk dôm tơdrong wă pơm kiơ̆ kơ Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.